From now on, distance yourself from Tersina. Are you still active with Agwelek? If you think you still active with Agwelek, you still with General Olony and General Faromi. From today onward, distance yourself from Tersina. Why? One, Tersina is with Dinka. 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 Two, Tersina is a double agent within Agwelek. I came to live video a long time ago. That I'm here representing the entire community of Agwelek. I've been mandated by General Olony. I don't know Tersina. For those of Shala that are supporting Tersina for nonsense, Tersina is no match to me. Tersina is garbage, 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 garbage. Next time, I will not warn you. Next time, when I come to live video, I don't give a fuck. You are a general in Agwelek, you are a Kosum in Agwelek down there, I will not give you a warning. Tersina mashi ma Denka, Tersina ukut btau muzoj min Denka bta Ngong Lwal Yak. This unity between Shuluk and Nuer, u ma deru. De Denka yau mashi mau. If you look at thing, ata waled al gad kalam dare, waled al gad kalam dare, mama btau min Ngong Lwal Yak. So Tersina mashi ma Denka bta Ngong Lwal Yak. Denka Ngong Lwal Yak al gaid fi aradi bta Shuluk. Ya lele utum shaf zol bi nadu naib al wali, the so-called naib al wali. Gaid fi Manyo. Galu mashi ilab kura inak ma Shuluk. Zol ma indu relationship ma Faromi fi Malakal. That guy does not have a relationship, good relationship with Faromi fi Malakal. Olony yau jab, Olony yau kan jab mahafada bta Peshode. Olony yau kan jab mahafada bta Manyo. Kef tamshi takalam ma mahafada bta Manyo, wita ma gad takalam Olony? Kef tamshi talib ma mahafada bta Peshode, wita ma gad takalam Olony? De taro da kulu. De taro da bta Denka, Denka, siyasa bta Denka. So you must be warned. Ita zol al mashi ma Tersina dare, min yom alele le gidam, lazim yudu da ga Tersina shadka jang. Tersina shadka jang, that's why ja dakal fi shuun ma shuun btau. Gabal kede kan walad ta King Gadinigu. Da maruf, kan walad ta King Gadinigu. Lakin Tersina is a shul, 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 shul. Bang, bang, bang. Ma bidakal fi ajat ta Peshode. Kaman u marra. Tersina da marra. Lo laga nas gad kalam bi Peshode, ma bijib kus bitau waskan de fi ajat ta Peshode. Da ajat ta rujal. Lakin tasal nafsak, de shunu jab Tersina fi kalam bita Doctor Okony? Lanu u murasal asasan, u murasal, de Denka yau rasalo, u ma der this unity between Shuluk and Nuer, aja bagulu Shuluk ma Nuer ma bi shakal tani. She tried to distract me ashan namshi nasib shukul bitai, shukul al nadif de le Nuer u Shuluk, u namshi nakalam kalam ta shiramit u Juaila. Ana ma baji bi mal ta shiramit mau. No. Ana ma baji bi mal ta shiramit mau. She tried to drag me bi mal musawa ana gaid fiu de, ashan narja bi musawa ta shiramit u Juaila mau. No, ya ba daw musawa mi shiramit. Ya wad mal, kay ma duong, ya law, ya law ko Tersina. Bung ucul mi chak lo id, la men bung da mud, ikom la bri chang, mi chuku chang yan. Ya wad mal ziyada. So ya ba chuku kal Tersina, min mal ke be kwob urija, urija maji. Urija maji. Kudal waskan de u shiki sheda kal duang. Niji min fog nak, u namshi nakalam kalam bita nusuan bi Juaila. No. Lakin I will give warning le nas al mashi mau. Fi nas afrad, talata, arba, indi asami tam. Nying ngani ya u yal jiwa Agwelek. U ber ko Olony. U goga i Agwelek, u goga dud mi Olony. Utum shagalin fi dud ta Olony. Utum shagalin fi dud ta Faromi. Ma tastagrab lo sajinu ita. Yom dak ana amal warning be kalam ankabut fi Peshode da. Ai zol al sama kalam da u biyel zol le bakuj bi sijin. Nas sajinu yom dak be sana kamil. Olony bas yau raham umen. Olony kan badarab umen lo Olony zol dan. Dan de ingilab. De ingilab yau kan amal yom dak fi Peshode. Olony kan badarab umen kulum. Lakin Olony shan zol kwes. Umen, they did not listen. Ge neng ya warning. Kin u kuling ki kwob biyel, ki kwob ger, ki kwob lwak. Ji sha ka sijin. Ana bamsik nas. Ji maga jena ka ji buri babur. Ka un me ngai. Gaji ka gon bas ashan uman biga musakin. Wala nyal zol kwes de. Lakin dor de, ana na ma baram zol. Ana na boktul zol adil kede, ashan no kuch fi mal. Lo id ba nasib, lo id ba Kosum, ana na boktul. Boktulu ita, lani ita shagal fi dud ta araka. Ita shagal fi dud ta Agwelek, ita shagal fi dud ta Olony, ita gaid ma nas, ita bi gul ana nasib, ana Kosum, ana Agwelek, ita shagal fi dud ta Olony u dud ta Faromi. Ana na ma bi raham ita. So, utum dubat al lisa gaid fi nus ta Agwelek de. Be kalam Tersina. Double agent fi nus ta Agwelek. Min yom alele le gidam a sa mugu ben ge wan ja ben. Men ba warning bas. Law yu Tersina. Tersina shadka jang. Tersina kala jang Apadang. Apadang al gaid fi biyut ta Shuluk fi Malakal. Ladi nyemen ba nyom jang Apadang. Keji kedi, ango kal Tersina i kwob, Okony kobo ba kwany rot. Bung da mini kal i live video mina ke, ya kobo ba musul le koba. Ango kal Tersina. U bebo kwob, ko kwob rot lo rot, u yany rot, u yany ne ma shi bu kusu. Ango kal oj sa ke da ma ba taban, ba bang, ya ba kwany rot ka koba. Ango kal bang, bang, kal pa shan u bebo nyaga yat. Ashan ba oro asasan. Nya wone de he kob da de mai ko ba nya jang. Nya jang. Nya jang Apadang. Ajat ma mashi kwesa lele ma Denka bta Apadang. Denka Apadang grip de ne ku kulu fala ni le. That's why ita bi shuf video ta Tersina nas Mutektek gad amal share. Lana ana gad niku uman kul be nas Mutektek de. Apadang del kulu ana naku kulum. Ma fi zol. Uman jarabu bi video bi bine. Uman jarabu bi video bi social media, ana naku uman kulum. Gama jiya be na Apadang mene. So utum de, dubat de, wad minum de kofar, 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 kofar yiba ne warning tane. Kofar wa jaga mum. Kofar wa jaga mum. Yen ja tong nyingi. Lawi, lawi ki Tersina. Lawi ki Tersina. Or u ke sijin. U ke sijin ma kuji. Lana Tersina goga dud mi Agwelek. Goga dud mi Olony. Bena de giga kom dare. Olony kid makama. Parom kid makama. Lana ba double agent. Let me, kan na gulak yom Tersina hana mashi Maganis. No, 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 no. Ai zol bita Agwelek al kan mashi Maganis, wukit da de, Shul ba video gad ishilu fi matar bita wen, matar ta Khartoum. Tersina mashi le Urij Nyirat, Urij Nyirat shagal fi dud ta Olony. Ata wukit mashi wasal fi Maganis mashi shal asila, asila rafa fok da de kulu le hadu bita Agwelek. Ana zol genius. De indi responsibility ne na tala din zol. Olony ma bi gul ai haja, lan da hadu bita Agwelek. Lo be unsuriya ba amulu, lo be kal ba amulu. Tum, lawi yun, ute zol ba nadu kofar de, lawi ki Tersina. Lawi ki Tersina, ai da mina bede ja Agwelek, lawi ki Tersina, Tersina sharka jang. Lawi ki Tersina. Ubiele mashi be mushruwa bita Garulak. Derin nishuf, um der wasal fi haja fiatu. Garulak de, derin nishuf kalam de. Ubiele be wasal, bamshi wen be kalam de? U mashi be mushruwa ta Garulak. That's why ita ma bi shuf uman, uman ma gad shakal ma Danga. Uman biji shakal mai. Ana zol al fok, fok, fok. Deri jurru deri ja namshi mal ta sharamit, mal ta sukuriyin, u namshi nikalam be uman. U nasib kalam bita Junub Sudan. Nasib kalam bita Junub Sudan more important to Junubin. U namshi nikalam be uman fi juwa illa, ajat ta sharmada, wa ajat, no, no, ana ma bi kush hinak. Lakin ana ba amal lakum warning, intum nas al gadin fi juwa Agwelek al lisa gad kalam ma Tersina. Ma tarfa Tersina. Telefon ta Tersina ma tarfau. Tersina wada 50 dolar ma tishilu. Lana 50 dolar bi dakal dinek fi sijin. Tersina de shagal fi dud ta Agwelek, shagal fi dud ta Olony. That's why mashi jab isum ta Parom, isum ta Olony da, da gin mashi wala bur ma kit ji. Bur ma idan. A bur ma imena kit ji. Wi ngana nyema ila da kit ji bur ma be. U maj goj u bij gun, paj ke gun tuak. Goj u bij gun Juba, ol goj ai muk laf fi lam Junub. Da mena nyema yo da kit ji bur da de, ba, da mena nyema yo kit Parom bur. Ol da mena nyema yo kit Olony bur de. Wi da mena be, da mena taku de mena lam Chol de. Ngana ba ngan jal lam Chol. Tal. Ki bur mi ma ye komi da de, kolong iba ngal yo ne gok. U ji mong ni da de, asher benu ke sijin da de, amal isabkum. U ji mong asher go nyo la ni sijin da de, amal isabkum. Bene ko be ni kidu sijin de. Lane u kuj wo ke jama go, yu ba maro dunu be da da kala Agwelek. U goga dun mi Agwelek. Da nye mak di chiang yi do mak duk. Da nye mak di chiang yi do mak duk. O da nye go nye go ma di go. O la ya mak balai. Ya mak balai no. Dor beno bi ma cha yo wi da gana tuak. Yi ba mak balai tane. Kalong yi wi ke tiela yo da da, amal isabak. Amal isabak. Anana ma shagalin ajat ta nas abene de. Anana ma shagalin ajat ta nas abene de. Anana gade kalam de. Kalas kalam ta rad de kalas. Halna. Ata jang ni ya zaru tok. Ki kwab la mene. So anana ma shagalin be kalam kus. Kus betak de, de be shilu shilu mal tane. Kus betak de. Lo kus betak o kus betak. Lo kus betak. Kolong ba nyim nyim yo. Kolong ba nyim yo de chika kwab o kun gir kal ka kit me. Kwab ba komo ge pas kwab nyim. Wa koma kwab, kwab laf. So ma ta awal gal ta badet nas ba kalam nyim. Ma ta awal gal ta badet nas ba kalam nyim. Wa kwab laf wi ka ba kwab nyim. No, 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 no. Ta dol galtan. So amal isabkum. Ai da mina beri ja Agwelek de amal isabkum. Amal isabkum ki Tersina, amal isabkum ma Ubiele, amal isabkum ma nas al kulu da hada, hada da kal. Kalongo dugen. Yugu ko ba de ngana pa ngo chaga pinya wadun. Pedi ke de ngana ngo kal Tersina. Ube ba kwab kuny. Ki kwab reth. Ba kwany reth den. Ba ngan dait. Pedi kwany reth ba chuli ba kwany reth. Ngo kal. Pedi lo e mi reth. Ngo kal kwab reth. Pe chot bungji. Nya wa reth ma iji kalam. Nya wa reth zar iji kalam. Nya la ma nyi dang ma iji kalam mai. Kai rajil. Ana gadi kalam ni kai rajil. Ma iji kalam mai. Nya wa reth ba bene ba kwab yan. Ngo kal Ubiel. Ngo kal Tersina. Ji mo ka ba hada mo ka gana bizaro. Ji mo ka ma ja bene social media yora gana bizaro. Cham gi biye ba chak reth. Reth men ngan yigin di chiang ba reth kalwan. Ngan yigin reth men ba reth kalwan. Kan wana kali di chiang a kure ba reth kalwan. So un, un de Chol ka wena wenda de amal isabkum. Lala kan duwa ga da ku jong ba de ku kun la gwara ku kun ga di shira ma je iba wiya. Lo iba umya ndi bili. Oli ba kusum min bila. Oli ba nai ni bila. Iba ma ni bila. Iba men. Iba men. Iba umya. Iba uwa da de. Da ka bi pida ru umya ko no kun ba men. Kwaba Chol kwaba Agwelek de ma fi ulif fi mali ndi de. Da Olony nyali ye ol Parom nyali ye da ana bani ga gabalinu wadi Olony. Gabalinu wadi Olony yi kama diya. Gabalinu wadi Parom yi kama diya. O kolanga nu pin gundina ma chika kwa la gadam Olony de chika kala wi gutwa. Kolanga lin bo po ge po. Podun chika shed podun. Kolanga lin da ka da wan o wan chika shed ya. Be chinga de chika shed ya. Be kwobi chika shed ya. Be podun chika shed ya. Be amdi chika shed ya. Ma inda ka yaja kalas. So amal isabkum. Amal isabkum ma fucking Tersina. Ana ma dere kalam ma Tersina. Bungin ma kom ya, kida ma yong wa shi pet. Ba gwak saket. Oli ye bung jal, oli ye bung kal, cham da kwob jow jow. Da kwob ting man ko wi e pa ben bi ba wo ko jow jow. Ya, iba ngan da. Ila ja pen yi ko ma kwob jow jow ya san man inti. Men ba warning bas. Ay da, men be. Kaman, wa ja ga mum. Ko per, lawi ki Tersina. Kano duwa ila video kan, ya biyo maj dan, ya ba biyo ba kwab dan. Ya ngan ya ba men. Lezu musa o miya, kom la ben, ko ba linga kom la ben. Uba wen kan yan. Lo Tersina, lo men bung dan mo wen kan yan kalas.